Okay, ti khoexakhoeto, ti khoexakhoeto, oaǀkhī re ge ǁkhaba go nētsē nē ǀhururo-i ǀkha. Nētsē re ge khoesi ǃanusib xa ra toxoba ǃhoa ǂgao. A da hoan ai toxoba ǃanuse hâsa ǁkhāǁkhāsen re. Amrode ǁā, eisan on ǁāsen man ǁgamron ǃnâ, shave-ro hâna hin ǁāsen. ǃGame ka oms tsî trai wara ka se kaise habi te minste baliro-i ǃnâ ǁnāba ǃgame ǃnâ its omsi mûts ge nî, ǃanuse nî hâsa nî ǁkhāǁkhāsen. Han khoen ai ǀgūts ge ra hâ, khoen ǀkhats ge ra hâ. ǀNîn aba i ge sa hami of sa ams tsîna no ku ǃnâ ra ai, ǀnî khoen i ge se a sensitive khoen di ham ku hatsi wara ka se kwa hatma hu i ge ǀurixase hâ, ētsi khoen ai ǀgūts ta hâ, khoen ǀkhats ta hâ, nya ǀurixase hâ. Tarekhoede ǃgôsase, a se toxoba ǃanuse hâsa ǁkhāǁkhāsen re. Boyfriendgu tsî aogu tsîna se ge ǁnāba ūhâ. Okay, o madista aoen ǂgao ǀurixa chapchap. Mâ aoen ǀurixa chapchap usi dis hâ. A se toxoba ǃanuse hâsa ǁkhāǁkhāsen man. Die Nivea roll-on hânats ka because se kwa habe ǁama se ngan abatin uri dos mami disa man aktir na se ka ǁama ǁnā mam dosa. Î kaun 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 ǁgam ǃnâ man, kaun ǁgam ǃnâ, î ǂkhoaxase ham tsî ǃgâise ham tsî. Ei sta kun î se tā sase tsî a roko gut ta roko de tu wa kadra nwa. A da un se, a da ǃanuse hâsa ǁkhāǁkhāsen tsî ǃanuse nî hâ hu se, î da no khoen tsîna sada di ham-i tawara ka se ai sada ǀkha. Kai aios.